Dua orang sudah mau rakit. Satu cuma kan, satu. Oh, dua buku tulung. Bocor, bocor ini atau mau rakit PC? Satu bas PC. Sudah so rolling? Oke, sekarang torang kembali di part yang kedua, torang mau rakit PC karena kita so ada dengan yang kerja di GST. Bro, siapa dia pe nama, Bro? Fandi, Fandi. Bro Fandi, ya, karena Bro Fandi yang ada sekolah, Bro Renaldi tidak sekolah dalam hal komputer, ya. Dan sekarang torang mau rakit PC. Ini so ada di depan ini semua depe barang-barang yang torang mau rakit, torang mau kasih kosong dulu ni meja, oke? Pertama ini torang buka Motherboard. Motherboard, mobo. Mobo. Oke, aduh Tuhan. Bae do bukan kita, kita mau spekul sandiri, rusak ini. Jadi Opo bagian lia-lia aja, eh. Ya, Opo kasih aja sekolah. Opo pe sekolah coba sampe SMP. Ini ada depe kaset-kaset. Ada depe stiker. Bikin laju kata. Oh, bikin laju ini? Iya. So bikin modok ini. Get ready to rock the gaming world with ROG Strix. Oke. ROG, kita melekat dengan brand ROG ini 5 tahun, Cok. i9 ya, i9. Apa itu i? Intel. Intel. Ta kira ngana tahu. Bro, ngana so berapa lama ngana kerja begini? Dari kapan ya? SMA? SMA? Boleh, SMA so tahu. Ngana boleh dapa ingat ndak selama ini berapa PC yang ngana rakit? Ah. Kita servis banyak. Oh, servis banyak? Kalau servis kira-kira boleh berapa unit? Ratus tuh. Ratus? Tadi jo, tadi siang so berapa? Lima tuh tadi siang. Oh, berarti kalau rata-rata lima, oh, satu boleh ratus, tahun, ratusan lah. Boleh ratusan. Ratusan, ribuan lah. Terlalu banyak ribu. Terlalu banyak ribu ya? Ribuan kok, supaya di video ini, oh, iya, supaya jago kan? Oh, iya. Oke, oh, ini yang RGB. Ini, iya, boleh menyala depe RAM-RAM. Ini RAM torang pake 16 kali 2. Oh, depe RAM ada empat slot? Iya. Oh, berarti kalau kita tambah ulang 16 masih bisa? Masih boleh. Oke. Oke, satu. Dia memang harus 16, 16 atau 16, 16, kalau kita tambah 32 bisa ndak? Atau ndak bisa? Lebih bagus sama sih. Lebih bagus sama, ya? Iya. Eh, by the way, ini, Bro, ini di dalam motherboard ini apa ini? Ada depe antena ini. Antena? Antena wifi ini. Antena wifi. Oh, ini depe wifi, nah. Cuma di belakang yang tong pasang. Oh, oke, nanti ke belakang, kang. Ke belakang dia. Susah. Ada di misi rusak nih, dos. Sorry ya, guys, teh. Oh iya, depe antenanya. Oke, next ini fan untuk heatsink prosesor. Heatsink prosesor. Ini khusus prosesor ini, dia mau, oke. Heatsink fan ini, dengan HSF. Oh, jadi prosesor dia ada fan khusus? Pe cooling. Oh. Kayak gitu. Cuma torang mau lia dulu. Kayaknya mau tertongka dia. Kayaknya. Ah, toh? Ah, kong depe jalan? Iya. Gurinda? Ada. Ada satu jalan. Kira gurinda, apa gitu? Torang pake depe bracket satu. Oh, ada bracket. Ada yang belum makan. Ini apa? Memang dari bawaan depe dos so ada bracket? Iya. Oho. For supaya nyanda tatongka, rupa ini kan sempit. Oh iya, ini kan sama deng kalau ngana beli barang-barang motor yang racing, kan ada beberapa part yang memang terlalu besar, dia mesti ada beberapa depe bracket atau spare part tambahan. Begitu juga barang-barang di gaming. Oh. Nggak PNP dia. Dia nya PNP itu. Obeng wal. Beng. Tong ka torang pe karyawan, Beng. Misi. Ya. Ya, AC. Oh, ada memang nama ya, Fandi. Wajib diganti jika hilang. Oh. Fandi, Fandi wajib diganti jika hilang ya. Jadi kalau ngoni ambe Fandi pe barang, awas ngoni kasi hilang, napa Fandi. Dia tergantung harga nda, semakin murah semakin cepat ngoni rakit, semakin mahal semakin lama, atau gimana? Tergantung casing dengan depe part-part. Oh. Semakin rumit, semakin rumit. Kalau ini lebih ke rumit atau biasa jo atau? Lumayan banyak mau pasang. Oh iyo, lumayan. Iyo. Ada meja lagi. Oh iyo, ketuk, iyo, ada kita kursi. Ada meja lagi, kursi. Iyo. So, iya. Serupa, oh, musti mau gaji ini. Rupa banyak. Musti mau gaji. Ah, di belakang ini ada orang GST lai dia. Pasung sekali dia kalau dia depe muka. Auto meleleh. Sebenarnya kerja rakit ini adalah kerja orang badiam. Fokus, toh. Cuma kan karena ini torang bikin video, jadi torang musti bacerita terus. Eh, dia pe beda ya, astaga. Jauh sekali. Jauh sekali pe beda. Kong dia langsung di sini, ini ada depe heat pipe ya. Enam biji. Tapi ini include deng depe harga prosesor tuh dia. Ini prosesor kalau nggak salah 6 jutaan. Ukur dulu, semoga dia pas. Boleh. Pas? Pas. Oh, pas no, pas. Pas. Ya, fit and proper, tidak mengganggu. Kok, nah, kok, di belakang itu, ya. Kok kepanjangan GST apa kata? Global Solution Technology. Global? Solution Technology. Oh, lu tahu ya. Berarti memang karyawan GST ini. Global Solution Technology. Berarti teknologi apa? Solusi dalam bidang teknologi. Dia kalau maintenance PC, kalau mau cuma sebersih-sebersih abu, dia idealnya berapa lama sekali dia, Bro? Setahun dua kali. 1 tahun dua kali? Cuma tergantung sih. Biasa pasta 1 tahun satu kali kalau. Pasta, oh, pasta itu yang di prosesor, iya, kan? Itu yang paling kurang 1 tahun dua kali lah. Aduh Tuhan, tapi laptop itu berlaku untuk laptop leh? Iya. 1 tahun dua kali leh? Lebih bagus. Soalnya laptop lebih panas tuh daripada ini. Tapi laptop so 5 tahun belum pernah biar satu kali ganti depe pasta. Ah, kalau slot SSD boleh lebih dari satu kah? Banyak dia. Ini kan satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam. SSD. Berarti kalau ke depannya kita mau beli ulang yang 5 tera, 2 tera boleh? Boleh. Oh iya, boleh. Cuma lebih bagus pakai NAS sih, bikin storage, network storage dang. Jadi, samua satu storage, samua boleh. Oh, satu server jo? Satu server, baru samua boleh pakai. Betul sekali apa yang Anda bilang, lebe bae daripada kita buang memori untuk satu PC, lebe bae satu memori untuk semua. Iya, satu untuk semua. Kan dia bisa akses dang. Iya. Samua boleh se akses dang, satu jaringan. Ada jual itu di sana, di GST? Boleh pesan itu. Boleh pesan. Waduh, memang gaming sekali, Cok. Motherboardku lebih indah dari casingmu. Nah, sudah. Ini sudah selesai nih, Bro. Sudah. Nah. Sekarang sudah selesai. Ini sekarang pasang ke sini dulu. Mar tong taruh dulu power supply supaya. Oh iya, power supply. Ini kaca. Kaca itu. Kaca, pantasan kasi nae di oto tadi musti hati-hati. Yang begini so berapa unit laku di sana? Pertama saya ini. Oh, pertama ini? Iya. Oh, ho, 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 ho. Baru satu berarti di mana? Baru satu. Oke, opo yang pertama? Entah kalau di tampa lain ada yang begini dang toh. Kalau ngoni di tampa lain ada begini, I'm sorry. Tapi kan yang da ambe ini kan Renal Gilbert, kan kita yang pertama. Aduh Tuhan, talanggar banyak ini kabel. Stop. Nah, mau coba mau pasang. Sudah jo, kasiang Fandi, jang bermain-bermain. Ada bagus, ti ada ngana di sini. Tiket Justin Bieber ini so jadi komputer. Ini pakai lama kok ini. Pakai lama. Oh, pakai lama dong. Mau bikin doi kok ini. Iya dong, pastinya. Tuhan, musti jadi doi. Kita ada anak deng bini, Fandi. Musti jadi doi ini. Yang depe kabel ya. Mama, Bapak sembayang. Banyak sekali. Mama, yo. Kenapa jadi kita? Makan snack. Oh, iya, apa dia? Ini berarti ta pe studio ini kita musti pasang air purifier supaya depe abu-abu di ruangan itu takumpul di air purifier. Taisap. Iya, supaya nyanda taisap di komputer. Komputer. Eh, tapi ada casing yang lebih mahal dari ini tadi, kita lia. Berapa itu? Tuh, 69. Rasa-rasa mau terbang tuh casing. Gundam, Gundam. Nah, Gundam. Itu di mana tuh? So berapa unit itu, Bu? Keluar. Belum ada kah? Belum. Mana itu satu tuh? Satu. Baru dua sto itu yang maso, satu orang. Satu Gorontalo. Baru depe casing jo itu seharga satu PC. Satu di Gorontalo itu. Orang Gorontalo dia datang. Jauh-jauh dari Gorontalo. Dia Gorontalo, dia datang barakit PC di Manado. Iya. Berarti memang, kan dia beli di GST? Iya. Terniat. Pasti dia so riset jauh-jauh hari, dia so lia. Mungkin menurut dia GST yang paling bagus. Kalau dia mau datang jauh-jauh. Oh iyo kan tuh, GST bukan cuma di Manado. GST ada le di Gorontalo kan, baru buka kan? Iya, baru buka ini bulan. Baru buka nih bulan. Jadi GST melebarkan sayapnya ke provinsi tetangga kita, Gorontalo. Atau sudah juga pakai power supply? Atau sudah juga pakai power supply? Bisa saja di situ. Boleh? Boleh. Aduh, boleh. Dia sebenarnya nggak boleh langsung begitu kan, cuma kan kabel bisa merusak estetika, betul? Itu, no? Ya, next. Ini dia. Wow. Ini torang pe primadona ini. Barol. GeForce RTX 3080 Ti. Apa tu Ti? Teknologi indah. Nah, 3080 Ti. Yang ada depe Ti, tadi mau kau nyari depe Ti, depe. Bayangkan, bagi kau barang mahal ya. Nih, ada depe amplop. Jadi ini torang sementara ba-install ya. Dan kita dapat racun. Setelah dipasang semuanya, bisa kalian lihat ternyata depe warna-warna kurang. Kurang depe RGB. Dan dorang bilang, "Kak, bagusnya tambah." Terpaksa tambah. Tambah 600 lebih, saudara-saudara. Untuk lampu, segala macam, fan-fan. Untuk menambah estetik, wih. Torang sementara install-install dulu sambil menunggu ada tamang satu pi ambe di toko. Mar, by the way, ini depe layar monitor ini bagus punya, cuk. Biasanya kalau monitor-monitor murah, kalau dari pinggir begini, so hilang depe gambar. Sudah jelas. Tidak jelas. Ini biar dari begini, begini jelas. Mahal. Mahal, Bang. 3 juta. Mar, ada sih monitor yang lebih mahal dari ini. Cuma price performance. Iya. Untuk kelas 3 juta, jago ini. Price performance. Oke, oh, ngeliat ini. Ah, ah, ah. Depe warna memang so bagus. Cuma yang keluar. Cuma yang keluar yang di atas ini. Kosong, yang padat kan? Kosong, betul. Di muka. Kosong. Kosong. Nah, depe orang marketing tadi bilang ke kita, "Kak, kurang loh." Kita tahu kurang, mar jangan bilang. Kita tahu kurang. Jadi ya, terakhir ini dia sementara pi ambe tuh. Apa kata? Fan. Fan dan, oh, ada satu. Kabel power. Kabel RGB. Oke, kabel yang RGB lagi kita tambah. Oke, sembari sana sementara melanjutkan ya. Torang di sini mau bongkar kursi Cougar ya. Torang bersama Bro Ayen. Aman, Bro Ayen? Sudah, sudah cuci muka, so aman? Sudah. Oh, sudah. Torang bongkar kursi. Wow. Cougar. Cougar. Oke, gagah sekali. Sementara tunggu dia apa, torang bale ulang ke sini. Ada pasang apa tuh? Fan hub. Fan hub. Ya, guys, ya, fan hub dengan apa tuh, atur depe kabel-kabel. Ini depe fan so lebih banyak. Tadi kan kosong-kosong, nah, karena dia so kasi racun ya. Fan so full. So full, semua so ada fan, ada pendingin. Saya terakhir semuanya supaya manimpang sama apa. Torang kembali lagi ke torang pe Bro John. Bro John. Aman, Bro John? Aman, aman. Dia lantaran ja ada kamera, dia pakai lucu lagi supaya kelar tuh. Ini, by the way, ini ada shoot, ini jam 1. Jam 1 pagi. Iya, oke, ini sudah jadi ya. Dari tadi malam itu sudah dirakit segala macam. Sekarang sudah jadi ya, guys, ya. Ini kita pakai tiga layar ya. Ini sementara ba-upload. Tiga layar, sana PC-nya. Dan ini juga suasana studio saya yang terbaru, background terbaru ya. Dengan kursi yang baru ya, Cougar. Oh, bagus sekali. Huh, gagah sekali nih Cougar. Ngoni lia kok, asik deh. Ya, tapi tetap kursi legendku tetap masih ada ya. Ini, kalau ini khusus kita sendiri ya, kita mau ba-streaming, kita mau ba main-main game apa segala macam khusus ini. Tapi di sini ini khusus editor ya. Laptop khusus editor ya. Loh, laptop high end dong, ROG. Walaupun belum tahu editornya mana ya. Kita sih belum cari-cari editor sih kita. Tapi ini tempat editor ya, masih kosong. Oke, dan ini tuh lampu saya menyala dulu supaya, ah, dan ini tempat manajer saya dalam review-review konten bla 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 ya kan, supaya konten menjadi lebih bagus ya guys ya. Inilah studio abal-abal YouTuber konten sampah. Oh ya, di sini juga kita mau berterima kasih for GST Komputer ya. Thank you banyak so bantu pa kita dalam konsultasi, dalam merakit ta pe PC yang sebenarnya ini kita pe jantong dalam konten ya, komputer ya. Dan terima kasih juga buat GST sekali lagi. Sampai jumpa di konten-konten berikutnya. Dadah.